Текелени Смайылны къызыма мен. Ха. Энди ма бусагъатда къайда джашайса? Бусагъатда кёйде юйюм барды, ма Коньяда юйюбюз барды, анда турама. Атынг къалайды? Атым Гюллюдю. Гюллю? Машалла. Мени анам да Текеладанды. Текеланы Шамилни къызы Джеминат. Эгечле болабыз. Анам аты Абидатды. Дедем Къанаматладанды. Анам да Абидатды. Джаным мени. Эки эгеч ариу къучакълашдыгъыз, hadi bakalım. Бек ариу чыкъ... Шей, Байдымат да шаирди. Экисин былай бир тюбешдирирге бек излейме да, аны сора турама бусагъатда. Бек билгили эди, машалла. Къачан келликди Мерве текрар элге? Валлахи билмейме ки, сен къаллай бир къаллыкъса мында? Не, меники да белли тюлдю даха. Ай, Байдыматныкъы да белли тюлдю. Телефон берген эди манга, эртденбла къарама да, тапмай къалгъанма къызчыгъазны телефонун. Сен билемисе телефонун? Мен эзберден биллик тюлме алсам. Конья. Бакъ, къалай болгъанды. Хер затын бек биледи ол. Даккадан бахс этесе. Дакка деденгден ма бары сёлешесе? Шамаил эмним бар. Ха, Шамаил, ха, аны да билеме. Шамаил эмним билеме. Биллик сол алай айтыучан. Пеки, дакка деденг къалай айтыучу эди? Пачахан нененг, дакка деденг. Дакка дедем бек беджерикли бир адам эди. Кюнде ярым десятинаны, 1 десятинаны чалыб чыгъыб къалама эди. Аллах. О къадар къууатлы. Чалкъы бла чалыймыш? Алла, Алла. Мен аланы бери таныйма, гитче сагъатыбызда бек джюрюй эдик. Кимледен дединг? Аланы аллындан джюрюй эдик. Этни салыйла отха. Пачахан ненем джумушакъ бишсин дей. О да татыуну чыгъарыб къояса, бошаб къояса, бери дженгил ал дей. Экиси тюйюшюй элле, эт салсала. Этни джартысын, шей. Бир тане тиши джокъду. Дакка дедеми, 100 яшында ёлген. Амма бычагъы бла былай кесиб ашай эди. Сангамса демей. Сора бир да ол кюлёлукъ бурунлу кружкасы бар эди. Къанджал кружка ол сагъатда былай. Аны бла да сууну алыб олтурур эди, къарнашым. Ол этни да ашаб, ол сууну да ичиб, чалкъыны да чалыб, кюнде 1 десятинаны. Сууукъ болгъанлай да тонну кийиб, зопаны артына олтурур эди. О. Зопаны Мырзакъул къызы дейди да алай дейди. Ненем алай дейди. Аладанмыды, артыкъ къайры билмейме анда. Биз да сабий болунча бек джукъну соруб, неме этиб юренейик дерге билмегенбиз. Алай этиб олтурур эди джарлы. Сора сюек этни бек онгсунмай эди. Тиширыу эте. 2 кило этни, бек этчимиш, ама джаным ол да. 2 кило этни филан сангамса демей эди, ана шо кюн. Аман Аллах. Биз къыйырындан быллай бир этни ашасакъ, уу деб ёлебиз. Этсиз болмайды, дейми? Эт, эт ол. Алайыны сууун ичиб, алайыны топурагъында джашаб келген алайымыш. Ха. Къач джылында келген берине, Дакка деденг? Херхалде ёлгенде 100 джашындаймыш. Ёлгенде 100 джашындайды. Къайсы джыл ёлгенди? Алай джыла билем. Къайсы джыл ёлгенин билсек, къач джашында келгенди? Кимледенди? Кимледенди ол адам? Текеледен таби. Аты кимди? Дедем немеледенмиш, Къанаматладан. Деденг деген кимди ол? Даккадан. Анам атасы. Сёлешген. Шей, недир ол? Анам атасы. Анасыны атасы. Аны юсюнден хапармы айтасыз? Деб алай айтайым. Ха, Къанаматлада уллу сюлале болгъан, я. Былайда Шамаиллары зат бар, былай, аладанмыш. Шей, пеки шей, Пачахан нене, ол кимледен? Алла, Пачахан ненем да